بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. مستمعونا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa uliyan nu pugi ku salkanin a Allah subhanahu wa ta'ala, su kinasaksi ku kanu kaisa-isa nin. Su kinasaksi ku kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sinugu sekanin nu Allah, kinasalawat ku salkanin, inisampay ku salkanu su salam, malalabandaw kanu saguna niya a gay, siya sa kanu pakalagian tanu, Ad-Dinun Nasiha, gakineg tanu sa uman maya ba a gay. Su langun-langun nu sekanu a bamakikineg, da den pedtabian ku lun, tanan ku den pinasampayan atawa ka sinalam sekanu saguna niya a malulem. Magidsan i siya sa masiken, mawatan, matuwa, manguda, babay, mama, ngin i galbekan nin, a bamakikineg siya saguna niya na nan ba i nasugat a salam, atawa ka nan ba i nauma na salam a manga taw. Su pangenin ku sa Allah subhanahu wa ta'ala, makuwa tanu a bahagian tanu su makna nu salam a kalilintad adatad tabin nandu dala pagidsan nin, iganat sa dunya taman sa gay a mauli. Manga pagali ku, manga lusud sa tiyan sa Islam, naipus a niya padian na niya tanu nambitiala siya na manga ula-ula nu manga taw a bamangunut, na balang-balang i manga taw a niya bagunut. Aden bagunut sa talutup, aden menem bagunut na penggalbek pun sa malat. Aden menem di na bagunut. Nan ba su manga kapir antu di na bagunut. Taman man sa salakaw na i agama nilan. Su saguna niya, biiznillah, insha Allah, na siya tanu sa kanu madahirul ittiba. Pamana kapayagan nu pedtalun a kaunut. Pamaka merin ka siya kanu taw na tig nengka maya ba, maya ba i buntal a bagunut atawa ka bagiling sa kanu panduwan nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madakel i manga madahir a kadtalu nu manga ulama, ya maitu na su kapayagan nin. Su kapayagan nin na niya bengko man niya pembitialan tanu. Kaisa, kapayagan nin. Su taw a tidtu a bagunut sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya sa kanu ginawa nilan na tidtu-tidtu a, tig a basa na manga nguda niya, istrikto silan. Su taw a tidtu a bagunut na basta ka ta'dhimu nusus asy-syar'iyyah, basta ka dalil, dalil pan sa Qur'an nandu hadith, na tidtu-tidtu a inggulalan nin, nandu tidtu-tidtu a ipangimpatay nin, atawa ka idsabek nin, ipangangalag nin amaingka masupak su entu ba. Taman sa aden manga bitiala sa kanu manga nauna a manga imam, amaingka aden mamalaw kanu dalil, dalil sa Qur'an nandu hadis, na taman man sa makauma i kalipunget nilan kanu taw ba antu sa di nilan imbitiala nandu di nilan sambayangan. Na amaingka mebe mele nilan saguna niyan na tidtu a kalipungeti kanilan. Siya sa isa a bitiala sa ta'dhimun nusus asy-syar'iyyah na حديث ابن عمر رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. فقال أحد بنيه: إذن والله أمنعها. فأقبل عليه ابن عمر فشتمه شتيمة لم يشتمها أحدا قبله قط. ثم قال: أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقول: إذن والله أمنعها. In mambu kasupak. Hadis Ibnu Umar, example pa man sa tidtu a idsabek nilan su dalil atawa ka nusus asy-syar'iyyah. Na sabenal-benal kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam na pidtalu nin, amayka tigin ka magetaw salkanu, magetaw sa isa salkanu su kaluma nin, su kaluma nu mama. Ka lu edsambayang sa masgit, na di nu pedsapali. Di nu pedsapali. Di nin sapalan, tig i Ibnu Umar. Tu i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, nia nin mana na, nia kakuasa nin na kapakay pedjamaa, kapakay pagangay sa masgit i babay, asal bu ka katiakapan su aurat nandu su manga kagkamutan, endu tu ba kapelele kanu manga zina, na kapakay ba lu sa masgit i babay, kapakay pedjamaa, magidsan pan i jamaat nandu ngin san a waktu. Aden isa kanu wata ni Ibnu Umar a sinumulang, sinumupak. Tigin, amayngka maitu ba tigin na idsapa ku sa Allahu Ta'ala i sapalan ku. Sa laki mambu kanin ka dalil den. Na sinupak nin pamun su hadis. Taman sa idzan wallahi amna'uha tigin. Sinangulan ni Ibnu Umar na da nin bagu-bagu den babaliba. Sa taman nu umul in na da nin kalipunget isa maitu ba. Ya na wadih a benal, mapayag gaid den a edsulangen pamun su dalil. Su nas. Ulian nin na, guna nin mapasad malipunget babaliba. Pembitiala ku saleka tigin sa nakabpun sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pedtalun nengka pan tigin i ibet, amayngka maitu ba na ibet kanu Allahu Ta'ala na sapalan ku su kaluma ku tigin. Na namba a timpu, namba, na tidtu-tidtu a minsabak, na tidtu-tidtu a nalipunget si Ibnu Umar, sabap sa ya nasupak na su hadis. Na nia ba, tanda ataw kapayagan ataw mabagel i kapagunut nin na basta ka dalil na dalil. Basta ka labi-labi sia sa kanu ginawa nin. Sia sa kanu ginawa nin na dalil na dalil. Ya ba san kapadan na titayan batang ataw ka pembedtuan nin ba. Titay batang tig nilan. Nan, sagadan tanu labi-labi sia sa kanu ginawa nengka kagina amayngka sia sa kanu taw, nan, madakel i dabitiala. Ugaid na sia sa kanu ginawa nengka na dalil na dalil. Isa a hadis Abu Hurairah, pidtalu ni Abu Hurairah i, iniharam nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i ma baina labataiha. Ma baina labataiha qala yuridu al-Madinah. Su, nia nin mana na su Madinah bantang. Nan, nia pidtalu ni Abu Hurairah na apia pan aden matun ku a dhiba. A pendalepa na di ku benal tigin ukagen. Di ku benal tigin samuken. Dikena manem inia ibid, ugaid na binatang inia, basta tigin di ku samuken tigin ka iniharam nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. وذكر عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن درهمين بدرهم. فقال فلان: ما أرى بهذا بأسا يدا بيد. Na linabit i Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu i sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inisapal in i kadsambi sa dirham sa sakadirham a dua kadirham. Nia pidtalu nu isa a si kuana, si tampulanu. Na tigin dikena bun mawag inan tigin. Ma ara bihadha ba'san yadan biyadin. Hand to hand tig a manga wata. Penduwalaya mambu tigin, na dikena bun mawag. Faqala Ubadah, pidtalu ni Ubadah. Aqulu qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu la ara bihi ba'sa. Pidtalu ku den i pidtalu nu Nabi, na ya nengka pamun pedtalun na dikena bun nia malat. Wallahi tigin la yudhilluni wa iyyaka saqfun wahid. Mambu galbek ka, tig'in, na inibetad nu Allahu Ta'ala, di ku seka ipagubay. Di aku semilung sia sa pedsilungan nengka, tig'in. Di aku, tig'in, kaatapan, kapayungan, di ta, tig'in, makapagubay, tabia ka pendtekan nia. Sabap sa di nin kalilinian su kasupak antu. Kagina sinupak'in pan. Na kagina entu ba, pagihtiraman nilan sa tidtu su ayatan. Maitu ba na uway den. U di kagaga na sa kadbitiala intu. Kena di nengka pan kagaga na umbayan ka pan sa reason. Ngin a kadakel i nia ba. Labi-labi saguna nia a manga timpu, nan, binawi na taw, ikinabawi nilan kanu dalil sa kapedsalin sa kanu ngalan ataw ka kapanggubasa lun sa basa Arab ataw ka manga reason, manga a'dhar, ghairu ma'qulah. Lagid a maya ba sa pamabatayan ba nia. Nan, inisapal man i nan kagina dala, da makapanutuman i Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i ulian i nagkakanduli ka pan. Apia 3 genin, 2 genin, 6 genin na di, dala maasar. Nan na, ya bagumbayan nu manga kumpadre su natin da den su kabpagalia. Di den makapamagilaya. Ikadua nan na magareunion. Ikadua tian umbayan na symposium. Madakel. Nan entu na benal ka dala dalil nia, nia dalil na, man ahdatha fi amrina hadha, ma laysa minhu fahuwa raddun. Aden manga taw a maitu ba. Tig'ilan na, pakapamagalugan tu ka apia sia su manga pamilya tanu manga datu. Apia silan na kailangan. U di na manga mapulu. Na di magaga. Pagabat pan pegkan basan. Bukan sila restaurant entu datu bawang mengka kiyug ka. Hadis nakabpun sa kani Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal. Entu na sia entu tampal sa pendalungkuan nia na sia kanu dalpa a di mung penggulalan. Dikena sia kiri kun sia sa lekitanu nia. Sa Zamboanga del Sur endu su pamagubay nin na, malu masawa-sawat. Nan, sabapan i kadakel manga taw nia a di kemurmat sa dalil. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: تمتع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عروة بن الزبير: نهى أبو بكر وعمر عن المتعة. فقال ابن عباس: أراهم سيهلكون، أقول قال النبي ويقولون نهى أبو بكر وعمر. وحدث ابن سيرين رجلا بحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقال رجل: قال فلان وفلان كذا وكذا. فقال ابن سيرين: أحدثك عن النبي وتقول قال فلان وفلان كذا وكذا، والله لا أكلمك أبدا. وقال الشعبي لرجل: ما حدثوك هؤلاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم فخذ به، وما قالوه برأيهم فألقه في الحش. So, nakabpun sa kani Ibnu Abbas, nia ba manga bitiala, na manga example ini, manga upaman sa kanu manga tidtu a manga taw a kurmatan nilan su dalil. Dalil. So, tig i Ibnu Abbas, aden timpu a tamatta'a an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, tamatta'a. Kena nia pan kinaharam sa kanu mut'ah, kapagaluma antu a temporary, kuana mana contract, Na sia sa kinambunua sa Khaybar. Na pidtalu ni Urwa, pinalaw ni Urwa intu. Pinalaw nin sa tig'in, inisapal ni Abu Bakar endu si Umar inan, mut'ah anan. Tig ni Ibnu Abbas, nia ku kapegkailay lun na mabinasa den silan. Da ni dali mabinasa kanu den. Nia ku tig'in kapegkailay lun na mabinasa den su silan antu. Pedtalun ku den i pidtalu nu Nabi, na nia nilan pamedtalun na inisapal ni Abu Bakar wa Umar. Tidtu den a manga sahaba si Umar ibn Khattab, Abu Bakar. Na dili pan kapakay a nia kakua na i ra'yi nin salkanin kesa kanu kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inimbitiala ni Ibnu Sirin i isa a mama sa isa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qal, pidtalu na i isa a mama, tig'in pidtalu ni kuana na maya, maya. Tig ni Ibnu Sirin, inimbitiala ku den man salka sa ebpun sa Nabi inan, nia nengka pamedtalun na pidtalu ni kuana, kuana. Ibet ku kanu Allah na di ku den seka imbitiala. Wallahu a'lam di nin imbitiala sa maitu ba a bitiala. Atawa ka sia sa kinailay nin lun na dikena maratib, di nin kambitiala lun kagina subra i kinasupak'in ka binalawagan'in su hadis. Pimbalawagan su hadis. Dikena intu su ka kuan antu a may di nin kambitiala, da sapulu lima su amal ka. Su kapegkailay nilan lun na mapasang i pinggula antu a manga taw. Katu pan ka su manga sahaba, manga aimma, manga tabi'i, kamakauma sa di nilan imbitiala su taw. Na nia pan masua san a nakadsuntuka silan, nakagkisua, ka di pan, kagina kena dalil i kinadsuntuka, kinagkisua. Na maampun nin pan, ugaid amaingka dalil i pamalaun na masu makabatay, amaingka di nilan kalinian a benal. Pidtalu ni Sha'bi kanu isa a mama, ngain a inimbitiala nilan salka ebpun kanu Rasulullah na antu ba i kua ka tig'in. Ngain menem i madtalu nilan sa para sa ra'yi nilan, kania a pamikiran na idtug nengka. Na namba i tidtu a panindegan. Di tanu kemua sa ra'yi ni bapa, pamikiran ni bapa, amaingka sia ba sa agama nia. Atawa ka pamikiran ni entain san a migkataw, amaingka makambalawaga sa hadis. Nia tanu kuan, nia tanu inggulalan na hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa lemigtu lun magilek, alanitan, malalaguy. Ka maslagid intu ba su kalilini nu Allahu subhanahu wa ta'ala salkitanu. Su ikadua, kapayagan a kaunut, kabagel a kaunut kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig'ilan na nia al-khawfu minaz zayghi wal istidraj. Su taw na kagilekan sa makasibay endu istidraj. Nia pidtalu a istidraj na ipabulu sa paidu-paidu. Ipabulu sa paidu-paidu. Taman sa makauma sa mapulu gaid na idadsang den ba intu, namba i bedtalun a istidraj. Pamana matakaw, nia nin katig ka migkapia den a benal. Zaygh menem na nakasibay, lu nakaukit sa bala, nakasiwad. Na ikagilek'in den a benal, ikagilek den a benal a taw a munut kanu Nabi i makasibay endu mabaluy salkanin a istidraj. Nia nin kapegkailay lun na ipegkalimu gaid. Nia nin kapegkailay lun na papegkapianan gaid ka pamana pamakasia su rizki, endu di kapedsakit, talawas, endu rizki na mapia gaid salkanin inunta na namu su kapenggalebek'in sa marata paman. Kagina nia nin pagunutan dikena su hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam na bali, tig'in da bun kanggula ku, bali istidraj, nia nin kauma lu sa pulu na ipendadsang. Ipendadsang nu Allahu Ta'ala sekanin. Nia kaped sa kanu manga, tig'in, kaped sa kanu manga mapayag a manga tanda nu kaunut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na su madahir'in na kagilekan su ulipen ebpun sa kanu inhiraf, kapedsibay nin, endu su kapenggalebek'in sa manga kabaradusan, Na kagilekan sekanin sa maistidraj sekanin. Wa adamu sabatihi alal haq, endu makaawa sekanin sa haq. Karna tuna, mengka ba magustu-gustu ta bu i tig nengka siya kun ka, di tinangkan ta bu di ta makaganat sa lekita niya a agama. Balingan ta bu. Na su manga taw a manga istrikto, tidtu a bagunut kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pupus a ikagilek nilan. Ikagilek nilan su Allahu Ta'ala sa pasibayn nu Allahu Ta'ala silan, endu istidrajin nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala silan sa kanu kapenggalebek nilan sa paidu-paidu a marata. Na tig nin, tauba ta bu mauga tanan niya. Na jadi kadulu ba na mabaluy a may i istidraj ba entu. Lembang ka migkapya, na kadadsang ka, nakasibay. Na entu ba i pagingatan ba, manga lusud ku sa tiyan, siya sa kanu agama Islam. Niya ba i pagingatan sa tidtu-tidtu, apiya ngin, manga lusud ku sa tiyan, sa kanu agama Islam. Na tanudan tanu ka satiman bu i lalan. Satiman bu i lalan a ipagangay sa Allahu Ta'ala. Satiman bu i lalan, na amengka maawa ta siya ba, na nan ba i makalidu sa ginawa ka mada kagiya di lalan a nakasimpak, pamana nakasibay bun kanu lalan a matidtu. Na nan ba i makagilek, na san ta ba makaunut. Uman i bengawan a lalan ba entu na aden, pamana a sirat intiga, pamana ka siya sa pagkalilang, aden pangalusal ka, tig nin talus ka siya. Talus ka siya, pedsasagipa sa leka. Na nan ba a lalan na di den a benal dalyung sa pakabawang panung sa surga, kalu den pakasibay den a benal. Na nan ba i ipegkagilek, nan ba i kapayagan na taw a manga munut sa kanu panduan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد كان ذلك واضحا جليا لدى الصحابة والتابعين رضي الله عنه. Na mapayag a benal sa kanu manga sahaba entu. يقول ابن مسعود, ya pidtalu ni Ibn Mas'ud na, إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه. Katusan ka tig nin ka sabenal-benal su mu'min, tig i Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na ya nin kaylay kanu kabaradusan nin a manga manaut bu kabaradusan, na timbang siya pagagayan sa baba na palaw a kagilekan sa kadadsangan. Su darwaka menem antu, na ya nin bu kaylay sa kanu kabaradusan, na mana bu langaw a sinemagad kanu ngilung nin a inukag nin. Na amengka mu'min na pupus a ikagilek nin, apiya manaut bu. Inibilang nilan pan su salias a maksiat, pamana mana sa tabiya buk a maksiat, sa inibilang pan u niya ba a manga taw sa minal muhlikat, kaped kanu makabinasa. Di ta pegkumpiansa, ka maya bun ba, aden manaut a mapiya ged a kadsabapan a kapegkasurga, na aden manaut a marat, aden manaut a di nin kaantapan i kadsabapan na kanaraka na taw. Wal iyazu billah. Na'udzu billah minan nar. Kagina kami antu na masama i napasadan sa siya ku den ba tamanan su kambitiara ku saguna. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na patalusen tanu ba i niya, mauddu tanu, ya bun temu i paidu-paidu a kambitiara, kagina niya na da den tatabi nin niya, na para di kanu masemu. وبالله التوفيق وال